Важ йӧз шулісны: мӧскыдлӧн пӧ йӧлыс кыв йылас. Ӧд кыдзи сійӧс вердан, сідзи сійӧс и лысьтан. А сідзкӧ, пемӧсъяслы колӧ заптыны бур да нӧгыль кӧрым. Та серти ёна водзмӧстчӧны Межадор, Паль да Сыктывкарса овмӧсъясын. Кыдзи тыдовтчӧ, сэні сюрукъяслысь кӧрымсӧ весиг донъялӧны лабораторияын. Та йылысь водзӧ миян сюжетын. Сыктыв районса Межадорса овмӧсысь сюрукъяс пыр рӧмитчӧны. Буракӧ, та вӧсна и сетӧны уна йӧв. Шӧркодя быд мӧс вылӧ артмӧ 8700 литр. Вердӧны пемӧсъясӧс сӧмын бур да нӧгыль кӧрымӧн, мый асьныс заптӧны да вӧчӧны. Тшӧтш и нырӧм тусь, мый ёна бурджык комбикормысь. Кывкутӧмӧн зільӧны вӧчны и силос. Республикаса ветеринарнӧй лабораторияын донъялӧны кӧрымсӧ уна овмӧслысь. Кызвынас ар да тулыснас. Та уджыс зэв тӧдчана. Ӧд кыдзи вердан мӧссӧ, сідзи сійӧс и лысьтан. Первое, это что? Это органолептические показатели. Турун, силос да сенаж донъялам рӧм серти. Видзӧдам, эм абу нӧшта кутшӧмкӧ сорас, мед эз вӧв кос либӧ вывті васӧд. Чӧскыда сюрукъясӧс вердӧны и Кӧрткерӧс районса тайӧ овмӧсас. Талун тані видзӧны 100 мӧскӧс. Таво мӧвпалӧны лысьтыны унджык йӧв. Шӧркодя вит да джын сюрс литра быд мӧскысь. Тані гӧгӧрвоӧны, мый уна тор бур сёян сайын. Анализы проводятся для того, чтобы... Донъялам кӧрымсӧ лабораторияын, медым гӧгӧрвоны, мый сэні озджык тырмы, мый колӧ содтӧд сетны сюрукъяслы, кутшӧм витаминъяс. А Ньӧбдінысь кӧрымсӧ ыстӧны Москва бердса лабораторияӧ. Специалистъяс весиг асьныс волӧны татчӧ. Та туясьӧм вылас подуласьӧмӧн сэсся и вердӧны мӧсъясӧс. Неважӧн тані уджӧ босьтчис комбикорм вӧчан цех. Та вӧсна сюрукъясӧс тані ёна чӧсмӧдлӧны. Всё-таки продуктивность не маленькая. Мӧсъяс уна йӧв сетӧны, но позьӧ водзӧ на та серти паськӧдчыны. Но колӧ чӧскыд да нӧгыль кӧрым. Та вӧсна зэв тӧдчана сійӧс туявны лабораторияын. Кольӧм вося гожӧмыс вӧлі шоныд да кос. Та вӧсна став овмӧсыс удитіс пуктыны турун. Воддза во серти кӧрымсӧ артмис заптыны унджык. А сідзкӧ, мӧсъяслы эм мый рӧмитчыны.